Shvngbe kà svng pà mvrá dèní táshì lúnlv́m Gvray mòngkà taq nø Mati dvbùngshv̀ng mòngkà tiqtut 18 kèní 24 høq táshìlv́m wàí. Yesu gv̀lò we. Yesu Kristu gv̀r yà:ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shvni mvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlàcè taqkèní gúngshvng mví we svng dúm bǿà. Ang chø̀mpè Yosep nø dingmvn vsvng í nø ang svng shvraqchaq mvmvyǿ rvt mvyø̀ní ang svng golv́m dvdvm lúngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvdvmò ke kú vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtanshì nø yadø v̄lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdv́nshìshaqmè Mari nø nvchø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdèt tiqshìni, pà wálv́m wani ang gúng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè taqkèní íe. Angí nø angcè tiqpè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcì cèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe v̄lòe. Yarì shvngbe í yv̀ngì we nø vkàngpèí kàdvtutshú pè taqkèní shø̀n yv̀ngà kà dvhø̀mò we íe. Wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjǿng tiqmè nø gúngshvng mví lòng nø angcè tiqpè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuel tǿ lúngò wae. Wekà nø Gvray nøngmaq nvng tiqdø v̄le wakà íe. Yosep nø yøpnv́ng kèní vshvt ráì kvt vkàngpè ang dvzv́rí ang svng dvkvmò dvkvmò dø tiqdvchá cv̄nò nø wemè svng ang chø̀mmè wáshìlv́m lúshì yv̀ngà wae. Gvray mòngkà táshìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lv̀ng nà tuq taq shvngbe kà svng oqà.